السلام علیکم بلوچستان میڈیا نا سنگتاک، یقیناً ای نمے ہمیشہ پارینٹ کہ ہراڑے مرے نن کوشش کینہ کہ ہرا ننا بلوچ براہوئی ایلم ئسے انت کاریم اس کننگے، ثقافتی حوالہ ٹی، گوازی نا حوالہ ٹی، اوکے علاوہ انت اونا شعبہ سے نن کوشش کینہ ہمو شعبہ غاتے نمے اسکان اجاگر کین اور نمے نشان ایتن کہ ننا مخلوق ٹی اخس ٹیلنٹ موجود ارے۔ کنا پد اٹ خننگ ارے دا کرے کوئلہ آتے خننگ ارے، یقین چاس ہندن بنگنورے کہ کوئلہ نا تہٹی کرے ہیرا موجود مریک اور یقین چاس اینو نن ہندا ہیرا ءِ خنانن۔ نن کوشش کینہ دا ہیرا ءِ نمے نشان ایتن، دا لال جواہر ءِ نمے نشان ایتن تاکہ نم دا ملبو۔ اور دا ٹائم نن تو اسہ پلیئر اس انٹرنیشنل کاشف موجود ءِ، ہرا کرے ماشاءاللہ کرے پاکستان سطح غا کرے فٹبال ٹی او سلیکٹ مسنے، او ہندا کوئلہ کائن اور کوئلہ مائنز تیٹ کاریم کریکہ، تینا اُرا نا وخت گدریفیکہ اور ساتھ ساتھ تینا گوازی ہم کریکہ اور ہمت ہرافتو کرے پرتگال آ ہننگے اور کرے 10 تاریخ او ہننگ ءِ پرتگال آ، انٹرنیشنل پاکستان نا طرف آن او گوازی کیرہ۔ تو ای کاشف آن کرے ہرفیوہ کنتے او تینا براہوئی ہم بریک تے، لیکن او کوشش کیک بلوچی ٹی ہیت کیو تاکہ ننا براہوئی بلوچی زبان آتا نمائندگی مرے۔ اچھا کاشف، منا ہمے بگوش کہ نون تو پاکستان ٹیم اٹ سلیکٹ بوتگے اور پرتگال اٹ روگے، منا ہمے گوش تو چے مشکلات ترا پیش بیتا اور نون تو انٹرنیشنل کھلاڑی جوڑ بوتا؟ بس بھائی ساری من ہمیشہ کوئلہ ءِ کار کرتگے، تو کوئلہ ءِ کار ءِ باوجود کہ است من وتی مثال لوگ چلائنتے، تو غریبیت میں مثال باز ما غربت تا جنوک تے، ٹھیک ہے، اور ما پدا وتی کار ءِ گونا وتی فٹبال بھی کرتے اور واپس کوئٹہ ءَ لیجر لیگ بوت، پدا سنگت آ میں ٹیم آ مان کرتا، مارا مچانا برتش ہمودا گوازی کرتے اما، ہمودا انشاءاللہ الحمدللہ اللہ پاک ہمارے عزت دا ما چیمپئن بوتے، واپس کراچی ءَ شتے، کراچی آ ما سیمی فائنل ہارائنتے، سیمی فائنل ہارائنتے پدا واپس ہمارا رنگ آتکہ بھئی شمے سلیکشن بوتا، منا گوشت تئی نام بھی استے بلوچستان ءِ کپ ءَ توے، پدا من بھاز خوش بوتو، من گوشت بھاز جوان ءِ بھئی، موتی بلوچستان ءِ کپ اچ سلیکٹ بوتگ، انشاءاللہ منی کوشش ہمیش ءِ۔ اور من مچ سنگت آنا کہ بلوچستان ءِ ترچیک است انت پلیئرز آ من زانی، منی گچ بھی زیادہ غریب استے، بلوچستان غریبی تا جنوک انت، من منی نے، بلے اوتی چیر پکن انت کہ بھئی اللہ سر امید پکن انت، وتی کار ہر بے شک پکن انت۔ اول تو من بھی گوشین کار بھی بیت، اول لوگ سسٹم پہ چلیت۔ من منین، لیکن وتی ہمت ہار مدیت، انشاءاللہ فٹبال وتی شوق ءِ، ہر شوق ءِ، فٹبال بھی بھی یا کرکٹ بھی بھی، میں بلوچ قوم ءِ براہوئی ءِ، ہر چیز است ءِ، میں بلوچ قوم ءِ میں براس انت۔ وتی ہمت ہار مدے، انشاءاللہ گوازی وتی پکانا، اللہ سر امید پکانا۔ انشاءاللہ من بلوچستان حکومت ءِ چی درخواست کنی کہ بھئی میں بلوچ ءِ، میں بلوچستان ءِ رہائش مند ءِ اور میں گونا مثال تعاون پکن انت۔ پلیئران ءِ گونا بلوچستان ءِ ہرچی کہ پلیئر اس منی گنج بھی زیادہ غریب بھاز استے۔ ما بلوچستان حکومت اچ ہمے اپیل کنیں کہ بھئی میں پلیئران ءِ گونا کمو تعاون پکنت کہ مارا دیما ببارتے اور دیما ببانتے ما انشاءاللہ وتی ملک بلوچستان اور پاکستان ءِ نام آرا انشاءاللہ دیما بباریں۔ بھاز بھاز منت وار کاشف جان، یقین جان دا ٹائما کرے اگہ نن جانزیب بلوچ نا ہیت کپن اور اوڑتو اونا سنگت مسنے، دا ٹائما ہم کرے اوڑتو ہر حساب اٹی کرے اوڑتو تعاون ہم کننگے اور گوازی ہم کرینے۔ داسہ کرے او کراچی ہنار منہ دے مست، او جانزیب جان اودے درے اور داسہ ہم نن تو موجود ءِ، او ہر ٹائم اونا حوصلہ افزائی کرینے۔ جی جانزیب بھائی، نی پا کہ نی او پلیئر اسس اور اوار گوازی کیرے نی او کاشف بھائی، تو نی انت پاسہ کاشف امرو پلیئر اسے، اونا اخلاق امرے، دا وار اٹ انت پاسہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاشف بلوچ کنا استاد ہم ارے، نن اوار گوازی کینہ اسہ ٹیم اسیٹ، لیگ آ ہم ہنانک، اوار گوازی کرین اور ننا گوازی ماشاءاللہ بھاز جوان مس۔ صرف ہندا ننا بیڈ لک اسکہ کہ نن کہ ارے سیمی فائنل کراچی ٹی ہار تسن، لیکن ننے بھاز خوشی محسوس مس کہ کاشف بلوچ داکا بلوچستان آن سلیکٹ مس، او داسہ پرتگال کہ گوازی کننگ ہننگ ءِ۔ نن بھاز خوش ان، انشاءاللہ نن اوڑتون سلوک ان، انت حساب اس ارے نن اوڑتون اوار، او ننا سنگت تے و کنا استاد۔ اچھا، حکومتی سطح غا نمے دا پلیئر تے تعاون ارے افک دا حوالہ ٹی؟ فی الحال تو ہچ افک، انت نن ہم انتظار ان کہ شاید اسہ کنڈ اسے نن حساب اس خننگے کہ حکومتی سطح آن ننے کہ ارے تعاون اس، نن تو مطلب ننے سپورٹ کیر، تو اگہ سپورٹ کرے ننے تو انشاءاللہ نن بھاز مون آ کانہ۔ اور داسہ ہم ہندن کہ نی پاریس کہ کوئلہ نا کان آن ہیراس، اور دا نما مون آٹی کاشف بلوچ۔ لکھ منت وار یقیناً جانزیب بھائی اور کاشف بھائی اور بلوچستان نا ہرا مخلوق ءِ اور مچ نا مخلوق ءِ ننے فخر ءِ تینا دن انگا ہیرا غا اور ننے فخر ءِ تینا دا ایلم آ کہ اللہ پاک اودے کرے، دا مونا کرے، اسہ جوان عہدہ سے سر کرے اور ساتھ ساتھ کرے انٹرنیشنل پلیئر اودے جوڑ کرے۔ تو یقیناً غریبی تینا جاگہ، دن کاشف جان پارے، ہمت ہرافبو، کاریم ہم تینا خواہک اور کرے، ہرا شوق نما شوق ہم پورو کبو۔ تو یقیناً نن دعا گون مو مستی کرے، نن کرے اینون فٹبال گراؤنڈ آ کاشف بھائی کرے ہرا گوازی تے کروئے، نن اونا پریکٹس اتے ہم نمے نشان ایتون، تو انشاءاللہ مو مستی اوار ان۔